Awle, vawiin hi April ni 25, thla lina, kum 2026 a ni a, kangvar kan fang leh dawn a. Tichuan, khu ti lai khuan nakinah kan chhuk thlang a, amaherawhchu he lamah hian kan kal hmasa ang a, tin helai bawr hi Pu Saikhuma te kumin an lo tur kha a ni a. Tichuan, helai bawr aṭang hian theih lai lai kan thlir leh ang a, saw ti lamah sawn kan kal hmasa dawn a ni. Feh hi an tam vak lo, amaherawhchu kan kal phei zel ang a, theih lai lai kan thlir kual leh dawn a ni. Helai hian pi leh pu te hian eng nge ni an tih ni? Ekin khur an lai ang riau mai a. Helai hian an lo lai tau tau mai. An pi leh pu te. Office kalna tur lam an buatsaih a ni. Aw, lal ber thlah liamna tur an lai tau tau mai a ni. Awle, tunah hian kan tlan phei leh deuh hret a. Kawng thlang helai hian kan chhuk thla dawn a ni. Hemi kan hmuhna lam hi khaw chhung hnaih lampang kha a ni a, tawntirh lam. Helai hian hei, Pathara bike kan hmu tlat mai a. Helai hian kan chhuk thla dawn a ni. Tichuan, vawiin hi April ni 25 a ni a, Inrinni, kan sawi tawh ang khan, feh hi an tam lutuk lo va, kar tawp te lo ni bawk nen. Amaherawhchu theih lai lai kan thlir ho leng a hei. Thlam an la sa char char mai a ṭhen hi chuan. Tin, kan hmuh leh kan sawi tawh fo angin mang khawh tur pawh a la pangngai reng a, thing pawh a la awm nual a ni, han chinfel tur hi la tam viau a. Khi lai hi Ko Para te thlam kha a ni a, khi an nupain an feh nge a ni. Hi Pu Nema thlam kha a ni ta a. Tichuan, hei thlam pawh kan kal hmasak ai chuan lo ding felfai tawh khawp mai a, hlawmin a lo ding thap tawh mai a. Khu lai khuan thlam a lo lang a, khu khu Pathara Bethel Veng, Hliri te thlam a ni a. Helai hian kan chhuk thlang. Helai hi chhuk thlakna a ni mai thei a. Chhuk leh pawp ila, anni hi an feh a. Kan zu chhuk thla chhin dawn a ni. Helai hian. Heng lai kawngkam bawr vel hi kan hawi hmasa ang a. Hun awm a nih chuan kan sawi tawh fo ang khan, saw ti lai kan ral leh lama thlam lo lang saw, saw lai mual saw, Pu Tlana te awmna lam mualah sawn kan phei dawn a ni. Kan zu chhuk thlang a, saw feh sawn tam khawp mai a, sawhthing an ling a ṭhenin. Tah sawn kan kal dawn a ni, saw lai sawn. Helai hian chhuk thla phawt teh ang hei. A ber ṭha vat vat khawp mai khu ti lai khu. Thlam pawl a lo lang a ni. An sawi Pathara a lo lang a, thlam kawtah khuan. Tei vut vut mai hotupa. Eng nge ni tih dawn ni? Bawngtuthlawh a khawng nghet ṭha kha ni. Khawng ri bur bur mai. Kan zu chhuk chi lang. Hei a thlam pan hi a chhuk ṭha vet vet khawp mai. Kawng pawh a nei bawk a ni. Chaw ral leh lama thlam lo lang saw, Bethel Veng Pu Lalpianga te thlam a ni a. Saw pawh saw nakinah remchangah kan la chhuk thlang a, kawng aṭang sawn tlem zu chhuk thlak ve hret hi ngai a. Tah hian i zu chhuk thla phawt teh ang. Kan ṭha maw kha? Ṭha maw? E, kan inhmu leh ta. A va ropui em. Eng nge ni kan tih dawn? Sawhthing lin lam maw? Quintal engzah te nge kan lin dawn le? Ieu, va turu ve. A riat lai te chu ropui lawm le. Hei kui na mi? Heng hi kui a ni maw? E, a piah a kui bawk. E, hei. Pathara hi. Tomato-ah hian hei, a ding chhuak dawn khawp mai. An ding chhuak reng mai ni. Aw. Ding deuh reng mai ni maw tawh a. A ding hi kan ding chhuak mai ni. Aw. Kha, a linna tur lam buaipui ni maw? Aw. In thlenna rei tawh em? Kan thleng. Aw, rei tawh, bag khat. Kan ding lo deuh. E, hotunuin thingpui lo in rawh a tia, kan in ang thingpui. Aw. Anni hi vawi khat kan tlawhthlakna a nia, kawng thlang aṭang hian chhuk thlak deuh hret a ngai a. Mahse, hi a hmun kan thleng thla, nuam dawn khawp mai. E, khawi maw han ti leh chhin teh, a hriam ṭha hmel ve. E, khati kha chuan lin ṭeuh theih dawn nih kha. A le lin ti hi kan lin ve maw? Aw. A zia deuh em? A zia deuh tura kan ngai. Aw. E, hotunu pawh a lo hawi phak mai. Tana kha pawh a lo hnawih bawk a. Aw, a hmel te hi ṭha a nia. Aw, ani hi kan hotupa a ni, thlam neitupa. E, hei. Inpui sang kai hmunah zo thingpui kan in dawn nih hi, ropui takin. Hei, a va lum em em ve. Saw, i ral leh lama mi nen sawn in va inep ṭha ve saw, saw tu te nge le? Saw, saw an nei lian phian lehnghal a thlam saw. Pakhat saw tu nge thlam pawl saw? E, Chhara te maw? Chhara mi hi ka hre lo. Ti lai sawn an feh ṭeuh mai bawk a. Saw, zai play ruai ruai mai. Tunah hian quintal a riat vel bawr. Riat vel ling vei la kan tia, bak kan tlin lo vang kan tia. Tuna kan lin dan tur hi chu, eng nge ni kha, Rabung mi thawt an tia lawm. Aw. Pu Zia, Lalpeka te ho, Khuangthing ho pawn an la hre tawp lo vang. A ni chu a. Rabung mi thawt chu ṭha lutuk mai, ṭha hang in te maw. A nih chuan helaiah Biate-ah hianin Rabung mi thawt chuan ti hmasa ber. Ni lo deuh. Bawl pawl chu ni hrim hrim lo maw? Nikuma an ti. Nikuma an ti tawh maw midangin? Aw, nikuma ram sa. A sulsutu hmasa pawl chu ni hrim hrim ni maw? Pui hle mai a. A mileng ten an sawi ram sa a. Aw, aw, aw. Bethel veng maw? E, kha mileng pa kha. Aw, Pawi veng. Aw, a ni chu. Pawi veng. Biate pango ber. Aw, kawng thla step thui deuh mai kalka kha. An nu pawh khi mi hlawhtling a ni tawh a. Tikhian a awm ang a, zunthlum vei chiah hmabak hi. A ni chu. Khawp khian a nia, malsawm nan rawn. Chuan sawhthingah han lut leh ta ila. Sawhthing kha vawiin aṭang hian in ling ṭan dawn tihna nge, in ling tawh em tun kar tir lamah? E. A ni chu. A bung. E. Vawiinah chuan mi bung chu kan lo chhunzawm leh dawn ni maw? Khua lum lutuk a. Tuisik te han in ila, thingpui te han in ila, kan ti kan chho a, kan chho lai tak. A ni chu. Ni 4 ka vat. Nangmah in? Aw. E. Tichuan ṭin 2 bawr. Ṭin 2 bawr te chu ni mai lo maw hei, zau em mai tiraw. E, saw miah sawn saw. Saw lai sawn a ni maw? He lamah hian kawt chho a thleng a, hemi kawng ruh phang zel hi. A ni ta. Awm a, i hawi chhuak lawk ang hmiang. I hawi chhuak ang hmiang. Rapthlak takin kan hawi chhuak dawn. Hi lai hi kawng a nia maw? Hei, hemi khan hi takah hian. Aw. He, kan kan thei a. Kawngah a chhuak a maw? Aw, kawng zel hi. Kan lo lu chu nia. Saw lam saw va kai em? Saw lai kawr vel saw. Kai lo, kai a maw? Aw. Bak te ka pe. E. Ka pe khen. Tichuan. Aw. Aw. He lam zawng he lai chin, mual tek bawk awm lai chin hi, tihian hetah, saw lamah sawn ka vat. E, a zau hle mai a. Lai lawm kan hriat ve kha. A ni chu, bung tluk tluk mai dawn ni maw, vah hun lai pawn. A ni, leilung awih em hei i awmna lai hmun te hi. A lungawi e. A nuam khawp mai a. Kawng hi a hlat chho deuh a maw. Kawng hi sial ṭha dawn em nakinah? Sial ṭha hei pa. A chhuk vut mai a he lai hi maw? E, i chung chi pate a. Aw. A ni chu. Kawng mumal lo va. A buai ve khawp a maw. Pate hi. Han ti fel vel sela nakinah. A, kalkawng pawh ṭha deuh hleka kal nuam tura buatsaih ngai dawn hi tiraw? He lam hi hei. Ka chi le, ve kan tu ma hei. Aw. Ma hei te nan ki sia. Aw. Ko hok mel si kan han awt ve ri ko ta kan tiam ve kan. Ke lam pa hei de ko ma to chu kan ching ve ko na maw. E, thlam lehlam lehlamah in ti kawp vel dawn ni maw, sawhthing nen, tomato nen? Tomato bil chi kan lai a, kan la phun lo va. A ni chu. Tihian. Kan lo ti saw, saw lai. Aw. Tomato bi laih lohna saw, lung awm deuhna. Saw kawr saw thleng a, hei kawng thlang. Hei, Pua Sangte nen in ri dawn ni maw? Aw, kan ri pha lo deuh hei. Pha lo eng aw, hei hi eng lo tiraw, hei thar te tiraw. Aw. A piah chiah saw. Aw, piah chiah zawk saw. Hei hi eng lo te kha tiraw, Zaite kha. Zai aw. Zai hi pate a hum phei vek, pate a pek ve a nia ti hian. Pate hi lo a zau a si. Ṭha ve tak a. A ṭha khawp mai nakinah. Hetiang hian kan chek tlang vek a maw. Tomato la rah bawr ṭuar mai dawn ni. Kan hre ve leh si lo vang tih chu hlauhawm khawp mai. Ama hei bawk kha, tlawn ngai dawn viau a ni tiraw. Tun aṭangin ta dah. Aw, doctor ba hei hi. Sa dah te pawh hi chhe zauh zauh tur kan tia. A tui bur thleng te pawhin. Aw. Mahzah pawh ka mumangah ka hmu miah lo a, mahse a bulah chuan, tima he ka mumangah ka hmu te, i lo hrisel lo a, engatinge i nuam lo a mi, te ka han ti a. Maw, chutiang deuh a tawn chu a ngai. Hei, i tomato kui te hi Pathar, hei hi Tripura technique a mi? Hei pawh hi, he i technique a nia. Hei, mi thawt ka ti mai. Heng te min kaihtir a maw? Ani hian helai vel hi rawn bial vek mai ni maw? A rawn fang kual ngun ṭhin em? Fang ṭhin e. Ni hian ngaihtuah khawp a, hmanni pawh min rawn lawm a. Aw. Lo chung chungin min lawm a, min hau zui a maw? Aw. Ani hi chu hrik hrawk a nia, a sam ang mai khi a nia. A ri hrup mai ni. Amah khi a sam type. Aw, a sam type tawp. Pathara thlam aṭangin kan chho a, hei, kawngpui kha kan thleng chho leh tawh a helai hi. Kan pen thlakna lai kha a ni. Helai hi hei thing an lo dah ruih mai, helai bawr hi. Tichuan kan sawi ang khan, saw lamah sawn va let phei ve leh chhin ila. Inrinni a nia, kar tawp. Feh hi an tam lutuk lo va, amaherawhchu mi kan ṭul a, kan awm nual tho a, awm hi chu. Helai kawng kamah hianin, kawng chhak maiah hian thlam a lo awm a, kan chho chak tlat a, kan chho lawk ang. Hei hi Pu Hmingthana thlam. Aw. Thingpui kan in leh dawn a ni, thingpui kan in deuh reng mai vawiin chu. A nuam dawn e. Hemi thlam hi Pu Hmingthana thlam a ni. Saw lai sawn saw office-na tur te pawh kan va phei zuai ang thlam luh hmain. Helaiah hianin kumin chu an phei leh deuh reng dawn a ni hei. Rim leh dawn khawp mai. Helai hi office-na hmun tur an lo ruahman leh thlap tawh mai. Pua Enga, kan hotupa lo awm a. Ani hian vawiin chu eng eng emaw hna a lo thawk a ni. Kan kal hmasak ai kha chuan thlam te pawh a lo tam chho a, lo pung chho zel a. Chuan Pu Hmingthana hian helai bawr hi nei dawn ta, in ri ni maw? Thlam i nei tawh em? Ka sa chu ka sa pum. Sa pum ve khat maw? Eng nge ni, buh bawk a mi kan beih dawn? Buh leh hmarcha nia. Kumin te, meihawl te an beih leh dawn em? Beih ang chu. Beih leh ang maw? Aw, beih ṭan tawh hi ka duh a, mahse la buai lutuk, ka la hman lo. Helai kawng kama thing hi nangmah ni? Hmingthana. Hmingthana zawk e. Helai kawng te hi nangmah. I inchhek khawl ve tho em, meihawl tur vel te, thing lampang zawngin? Helai la lum phung, ti hang ka la tan sawm. Ve lo maw. Tan sawm ti rap, ti rap, put khawm vek hi ka la ngai. Ani hian buh tho mi beih dawn? Sawhthing lem dawn lo ni maw? Dawn lo ve, aw. Hei thlam hi hetia han tih thlap mai hi dai bik a ni. A hlang hi chu sa lutuk a maw? Sa lutuk. Hetia dap han dah hi dai duh bik em em a ni. Khilai khi emergency light a awm a, a rim khawp maiin ka hria khi, khi pawh khi. A rawng aṭang hian a rim tih a hriat. Tlo em em mai maw. Rei tawh. A man a hmu chhuak tawh dawn ni khi, khi pawh khi maw. Mizo thingpui dik tak kan in dawn a ni hei. Thingpui sen. An lo in ang. I thlang chiah thei tute nge? Lalzuala. Pu Lalzuala. He ta thlam ang. Ani hian a nei zau em? Nei zau. Hemi khat tho. So, so, ra le lam so fa kai mo. Mo ko kai so thing so ram kam so. Aw, aw, aw. Tam zau. Aw. Mo so mi ko ta so. A nih chu. Ani hian thlam a la nei lo a ni maw hei? Hmun danga la pen vang a ni maw? Thlam neih thuai thuai ngai a nih chu. Helai hi Pu Vanlal thlam a ni a hei. Chhungkuain an lo bung ṭauh ṭauh mai a ni. Kan va phawk a hei. A eng ber nge an tih? Khi, ti lai hian hei nautein bur a rawn lum thla a ni khi. Aw le. An hotupa pawh rit siam, siam hi khi, kawng tur a sial ṭha nge ni. Helai hianin ka nupa ni lo awm a. Aw. Bye bye nghal em em nghal mai tur a ni. Helai hian, hei, an ko te hi sang a ni hei, car tho a ngai a. Mahse, bak chu kan sawi lo ang. A mil tawk ṭha khawp mai. Sawhthing a ni maw in beih dawn? Buhin dah vek dawn. Hemi in sial chhan hi eng maw? Aw. Aw, aw. Kha, kha, eng technical nge ni? Aw, Panpante technical a mi. A va han idea rem rem ve le. Sawhthing karah buhin ti leh mai ang a. A va han ṭha e. Hei. Chek phei zui tawh mai. Hetah hianin sawhthing in lim phei char char mai dawn a ni. Tichuan hei, a karah hianin buh an tuh dawn a. Awmze nei tak hian an ti dawn a ni hi. In thlenna rei tawh em? Rei tawh maw? A nih leh hei pi maw? Kuminah hianin hei in awmna lai hi lung a awi em? Ka lung a awi, ka lung a dum. Kawng in hnaih ṭha bawk sia. Kan hnaih bawk sia. Nakinah, engemaw a motor vela han inphur vel pawhin. Aw. Helai aṭang hian thing i lo vawm lut thak thak mai dawn a ni maw? Sawhthing i lo te. Aw. A nuam dawn lutuk. A nuam dawn. Chuan. A rei rei nge ka buh kal hi, lo kal sia. Buh. Buh hi eng buh nge in chin leh dawn? Buh panah chuan. An tili kiu piu a mi. Aw, an tili piu kiu ta ni ang. Panpante buh an ching dawn. Aw, Panpante buh an ching dawn. Chuan, buhpui tlem azawng kan ti ve leh bawk ang a maw. Sawhthing hi maw? Quintal engzah nge in han tih ve dawn? Nge tizawng te hi? Tizawng te hi. Aw, tizawng te hi chu kan en lang. Aw. Tizawng te hi maw? In dah ve phawt dawn, nakinah in ching pung dawn. Aw. Chutiang hisap zawk a chu. Chutiang hisap. A nih chu. Pung kal te lo ni ve nen han ching pung. Aw. Han kha. A ṭha e kan ti te. A ṭha, a ṭha lutuk ringawt. Chuan khi, khin thlam chu lo ni ta. Aw, lo ni ta, aw. Aw. Tichuan kawng hi hotupa hian ti hian a rawn sial thla a. Sial thla a. Kal a pawh nuam dawn, nakin an sial ṭha se maw? Aw. Khi tute nge thlam bula rawn chho khi? A chang tupa te unau a nia. Kan saw kan hralh ṭhin a maw? Aw. Lalchhunga ten an lei a. Lalchhunga ten mangkawha an rual an ngavin. A nih chu. A nih leh fanghma i ngah dawn em? Ka tum. Chuan? Mahse, hla em a phawtna hi i rawn ah peih dawn chuan lo ching teuh ila ka ti. Aw, hei ka nupa ni te hian fanghma i ah peih chuan ka ching teuh dawn a tia. Kan en ang, nakinah fanghma a rawn rah chho ang a, kan hre reng dawn, kan theihnghilh dawn lo. Theihnghilh dawn lo. Aw, fanghma kha kan ak haw ngei dawn a ni. Ak haw. A nih leh lo kan zo dawn em? Dawn lawm i. Aw. Kan lam ang chu. A dik chiah, kan lam leh dawn lawm, tiraw? Lam kha nuam a. Han chheih vel. Aw, a nih leh i lam ang em? Lam dawn e, lam te chu kan... I lam ngai lo an tia. Kan peih reng alawm, lam te hi chu. I lam thei tho maw? A nih chu. Lam hi chu kan peih reng. Kangvarah hian a nih leh i lam thei ang em? Zai play lo. A le, lam thei, aw le. Alawm. Amen, amen. Hei, helai hianin Nunpui te an lo chek tau tau mai. Tah hian sawhthing, hei, an nu hian, an nu duh tak mai hian a lo ling phei zel a ni. Maruti che chak khawp mai a. Ṭangkai khawp mai an ni pahnih hi. Nu leh pa hah an tidam khawp mai, ropui takin. A hnunga taka mi nge sawhthing la dawn? Zen fuh lawk thei lo a ni. Hei, anni hian Pu Biaksanga khan ri dawn a, kawng thlangah hian. Ka pu em em Pu Biaksanga kha. Thlam lo ding luah mai khu, ni pawh thlam a lo sa zo tawh a. Kan kal hmasak khan Pu Lunghnema nen khan an lo sa a. Hei, lo ding fel thlap tawh mai, ni pawh. Helai hian thlam hi kan han thleng chho ve leh hrim hrim dawn ni. Naute lo tawlh thla khi lai khi. A awi ṭha si hei. Naupang tan chuan tawlh a nuam dawn viau a ni. Eng nge i tih ve dawn a, buri lum a mi? Helai hian a Pu Vala hianin kawng a lo sial a, kal a nuam dawn a nia. Dam dup mai dawn ni. Tiang sial hi chu a hah theih loh. Kan kal reng reng hi a ni nghal zaih mai a maw? Aw, a ri nghal zaih mai ni. An zawng an bel chho ang a maw? Kal a nuam dawn. Hei, Pu Vala thlam i thleng chho ve reng reng teh ang. Thlam te hi kan en chak a. Tuthlawh pawh hriam ṭha. Tiang tuthlawh hi hriam ṭha em em a ni. Bawng tuthlawh awm lohna hmunah. Tiang hi ṭangkai ni. Thlamah hian i lut chho ve reng reng teh ang, helai hi kan la chho ngai lo a. Thlam an nei nuam khawp mai. A chhak chiah khi lai thlam lo lang khi Ko Siama te, IB veng a ni a, khi thlam a nei felfai khawp mai ani pawh. Khi lai thlam lo lang khi Ko Siama te thlam a ni. Tichuan kan hawi phei a. Saw ti lai thlam lo lang saw Pu Nunthanga thlam kha a ni a. Ko Chhana te khan an sa tluk tluk mai a, kan kal hmasak khan. Ni pawh thlam an nei nuam dawn khawp mai. A hian Ko Ringngheta te mang an lo khawh a, hei, khawh tur an la ngah khawp mai anni pawh. Mara chu an chak ṭha hei. An khawh khawm ang a, felfai duak mai dawn ni. Pu Vanlala thlamah kan lut ang. Helai hian hnawm bawm an lo siam a, barrel tui luhna tur pawh an lo siam thlap a. Hei, tui dawn pawh a nei ṭha khawp mai a, helai hi. A rawn lut lo thei lo tui hi. Thlep ngai mai ni. Tichuan, hei hi thlam chhung a lo ni ta. Hei, thli hi dawng khawp mai a. Ralvawng hi a tlang hi a san hrim hrim vang hian khawi mual pawh hi thli hian a duh em em a, thli hi thaw heuh heuh reng mai ni. Hei hi tuna kan kalna lai hi tun hma kawng ruh hlui, kawng kha a nih hmel a hei. Kawng hi awm phei zui mai a. Tihian awlsam takin Pu Nunthang te nen hian nakinah zal nuam lutuka inkal pawh vek thei dawn ni hi. A thlang hi motor kawngpui kha ni leh ta a. Chuan khu ti lai mi khu Pi Zoramliani, kan ṭhianpa Zorema te thlam kha ni. Anni hi vawiin hian feh lo a nih hmel, thlam a lo indo thlap mai a, an feh lo a niang. Kan phei leh deuh hret a, hei, helai hian kan chhuk thla dawn a ni thlang lamah hian. Khu ti lai khuan thlam a lo lang a, tu thlam nge kan la hre chiah lo va, kan zu chhuk thla dawn a ni. I chhuk thla teh ang. Helai hian kan chhuk thla ve leh lawk dawn a, thlam hi an lo la sa mek a ni hei. Tu thlam nge kan zu en dawn ni hei hi. Kawng thlang aṭanga chhuk thlak mai kha a ni ta. Hei, mang khawh tur. Ni pawh an la nei nual mai. Thlam an la sa mawlh mawlh mai. Thlam chung tur leh a bang tur te rangva helai hian an lo dah ṭeuh mai a. Kan lut ve zuai ang helai hian. Hei, thlam kai ṭen pawh a rinawm ṭha dawn e. A nuam dawn khawp mai. Nangmah chauhin law? Hei, Pa Dela thlam tur mi a ni chu. Hei, a nuam dawn khawp mai. He lam hi, helai hi inbualna tur a nih hmel a. Hei, kan chhak mai khi kawngpui kha a ni. Pu Dela hi lo a nei nuam thei khawp mai a, thlang fuh thei khawp mai. Nikumah khan kawngkam mai kha a nei tawh bawk a. Kawng chhakah a nei a, kumin chu kawng thlangah kawng anah tho a nei dawn a ni hei. Hei hi Pu Dela thlam a ni, an sa mek a, an sa zo ṭep tawh a ni. Khu lai khuan kan hotute kan zu hmu ta e. Pu Hmingchhuanga te, Pi Zopui te. Hei hi an thlam tur a nih hmel a hei. Thlam an lo sa mek a, anni pawh. Pu Dela te nen khan a inri dawn a. Hei, tun dinhmunah chuan thuk an nei ṭha khawp mai a helai hi. Helai thingbul behchhan hian an lo chhuang hlat hlat mai a ni. An tlan phei kha kan hmu a hei. An thlam kan va zawng chhuak a ni. Anni hi kan hotute an ni a. Nikum lamah khan kan inkawm ṭhin a. Aw, eng nge ni, an hawlh nasa ve kha lai kha. A zapui, in rawn lut maw? Helai aṭang hian kan chho thlir ang. Thlam thlang aṭang hian kan chhoh thlir dawn a ni. Aw, tihian a chiang ta. Aw. Pi Zopuiin a kil bur bur mai. A va ṭha dawn em. Kha kha chhut. Aw, thleh ngei ngei ngai. Ti lo chu luh pahin, hei, inhliampui kan tuar mai ang tih kha a lo awm alawm, tiraw. Kha lai kha tapchhak tur a ni maw? Saw lam saw room tur a ni leh dawn a. A va nuam leh dawn e hei. Kawng an hlat lo leh nghal anni pawh. Chet vel a nuam leh dawn. Kan dam ṭha em? Dam ṭha e. Aw, dam ṭha e. Sawhthing nge buh kan chin dawn? Sawhthing nge buh kan chin dawn le? Buh kan ching dawn, sawhthing chu kan ti ve tawh lo mai. A ṭha mai lo buh kha, tiraw. Engmaw hei, helai hian ei tur awm a. Hei, theite kan ei dawn ni. Theite kan ei dawn, theite lo chhawp Pi Zopuiin. Anni hian thlam an sa, an sa zo ṭep. Bai kan chhuang thei ṭep tawh khi, chhak lampang khian ping leng a. Chhuan hluah hluah a ni tawh mai. Saw lam aṭang sawn kan tlan phei a. Saw lampang saw kan va fang thuak a. Helai hian kan tlan let a, tihian. Kawngah hian hei, helai kawng hi an lo sial ṭha deuh a, bike vel tlan luh theihin, kan tlan lut a hei, tihian. Midang pawn helai hian lir an lo chhawp nual a. Tah hian kan chhuk thla dawn a ni. Helai hian kan chhuk thla ang a. Pu Tlana te, Dinthar veng pa, Pu Tlana te thlam awmna lam kan pan thla dawn a, an awmna mual lam. Kan pan thla dawn a ni tah hian. Khu lai khuan thlam pakhat chu lo lang va mai a.